کہِ دیٖنِ اِسلام ہٮ۪تھ یِمن یام آکھ، لامنٕے ہُنٛد شاہ مُسلمان کٔرِتھ درٛاکھ۔ عام خاصو مون ادٕ اِسلام دیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ رٲچھ اوسُے شیر غارس صُبح شام، اسپ تٲزی گُنَس چٲرِتھ تس لگام۔ کرٛٮ۪س تہٕ ہنٛد اوسُکھ کھٮ۪وان اے شاہِ دیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ میون ناو چھُ غلام رسوٗل گنایی۔ بہٕ چھُس روزان ژوگام۔ بہٕ چھُس آمُت یوٚتَنَس سنہٕ 82، 14 جوٗن، بۄدوارِ دۄہ 5 بجہِ شامنَس۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ ووت مےٚ ییٚتہِ نوکری کران۔ مےٚ اوس تکلیٖفا اکھ، ییٚمہِ تکلیٖفن بہٕ روٚٹمُت اوسُس 9 ؤرِیَن۔ 9 وٕہٕرۍ گوس بہٕ تَمہِ تکلیٖفہٕ منٛز آزاد۔ پتہٕ کٔر مےٚ کوٗشِش ییٚمِچ سوانحِ حیات سمجھنٕچ۔ پتہٕ ییٚلہِ مےٚ ییٚمِچ سوانحِ حیات سمجھ، تہٕ ییٚمِچ سوانحِ حیات چھِ یِتھ پٲٹھۍ کہِ یِمو حضراتو چھُ اوٚنمُت تشریٖف سنہٕ ہِجری 774 یور۔ گۄڈٕنیتھٕے یِمن کیٛاہ اوس ناو؟ یِہِنٛدۍ اِسمِ شریٖف چھِ یہِ کہِ حظ مُختٔلِف لیٖکھِتھ چھِ یہِ کہِ گۄڈٕنیتھ چھُ زِٹھِس برادرس یِہِنٛدِس ناو سید صالح سِمنانی صٲب، سِمنانی رحمتہ اللہ علیہ۔ دوٚیِم، سید آفتاب صاحب رحمتہ اللہ علیہ۔ ترٛیٚیِم، سید جعفر صاحب رحمتہ اللہ علیہ۔ ژوٗرِم، سید باقر صاحب رحمتہ اللہ علیہ۔ پوٗنٛژِم، سید ابراہیم صاحب۔ شیٚیِم، سید قاسم۔ سٔتِم، سید ہاشم۔ یِم ٲسیا ستھ بارٕنۍ؟ یِم چھِ ستھ بارٕنۍ حظ۔ ییٚمہِ ساتہٕ یِمو تشریٖف اوٚن یوٚت، سنہٕ ہِجری 774، پتہٕ ٲسۍ یِم پانٛژھ شیٖتھن ؤرِیَن تقریٖباً ییٚتٮ۪نس اُکُن یُکُن پکان ٹٕکان، مطلب۔ ٲسۍ یِم مُقیٖم ییٚتی؟ آ، بِلکُل، یِم چھِ مدفوٗن ییٚتھٕے، ییٚتھۍ مٔنٛزمہِ دیوار اندر، یوٚتَن تُہۍ گٔیوٕ۔ اَتہِ کٔژ چھِ یِم؟ اَتٮ۪ن چھِ مُختٔلِف، یہِ ہسا یہِ، روشنی منٛز یِہِنٛدۍ قبرِ مُبارک۔ پانٛژَن صاحبَن چھُ تعمیٖر، دۄن چھُنہٕ تعمیٖر کینٛہہ، یورٕ چھِ سَتوَے بارٕنی۔ سَتوَے چھِ ییٚتھی، آ، سَتوَے چھِ ییٚتھی۔ پَتہٕ کَرِ یِمو یوٚت وٲتِتھ ترٛےٚ کامہِ۔ یَتھ ایریاہَس اوس ناو تَتھ وقتَس منٛز گاوَر۔ گاوَر گام ٲسۍ یَتھ ونان جناب۔ یَتھ گاوَر گامس منٛز ٲسۍ زٕ قوم بسان۔ أکِس قومس اوس ناو راٹھور، بیٚیِس قومس اوس ناو ٹھاکر۔ ییٚمۍ ٹھاکرو منٛز گۄڈٕنِکۍ نفرن کلمہٕ پوٚر، تٔمِس کوٚرُکھ ناو فیروز احمد۔ فیروز احمدس زایہِ ژور نیٚچوۍ۔ ژورن نیٚچوٮ۪ن ہُنٛد چھُ وٕنکیٚنس ٹنٛگہٕ پوٗر ٹھوٗکر 150 گرٕ مُشتمِل تیار۔ تہٕ یِم راٹھور ٲسۍ، راٹھورو منٛز بنے رٲتھر، یُس سۄپٹُک کھسرٕ چھُ وٕنکیٚنس، یَتھ سۄپٹ ٹنٛگہٕ پوٗر چھُ ناو۔ سۄپٹُک کھسرٕ چھُ صرف رٲتھرٕے یوت حظ۔ باقٕے اگر کانٛہہ بٹھ چھُ، ڈار چھُ، سُہ چھُ منٛگتہٕ یا چھُ گرِ پٮ۪ٹھ۔ باقٕے چھِ اتہِ کھسرٕ رٲتھرٕے یوت۔ گٔے زٕ کامہِ اوٚت تانٮ۪تھ۔ ترٛیٚیِم کٲم ٲس کہِ یِم ٲسۍ ییٚتٮ۪نس چُلہٕ بناوان، چُلس پٮ۪ٹھ ٲسۍ پٔتلہٕ تھاوان، پٔتلس منٛز ٲسۍ ترٛاوان یِم کرٛٮ۪س تہٕ ہَنٛد، سۄے ٲسۍ پاکنٲیِتھ پتہٕ چِڑِتھ کھٮ۪وان۔ یِہُنٛد غذا اوس سُے۔ اَتھ چُلس ٲس دٕہہ رانجہِ ہَن آسمان کھسان۔ ہۄتھ لامڑ بالس پٮ۪ٹھ اوس سٕہہ کوٗٹس پٮ۪ٹھ، سٕہہ کوٗٹ در قریٖب دِوسر۔ سٕہہ کوٗٹس پٮ۪ٹھ اوس لام بادشاہ تمہِ زمانہٕ۔ یِم لامذہب ٲسۍ، تِمو کٔر کٲم، تِمو ییٚمہِ ساتہٕ یہِ دٕہہ رانجہِ ہَن وٕچھ ییٚتٮ۪ن وَسان یَتھ سرِ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، تِمو کٔر کٲما، أمۍ لامَن ووٚن یِم پنٛنِس فوجَس، دوٚپنَکھ، "تُہۍ دِیِو سا نظر اَتہِ۔ یِتھ نہٕ مےٚ کانٛہہ غنیٖما آسہِ آمُت جنٛگ کَرنہِ یور تہٕ بہٕ آسہٕ بے خبر، تُہۍ یِیِو اَتہِ وٕچھِتھ، یہِ کٔمۍ چھُ اَتہِ ڈیرا ترٛوومُت۔" پتہٕ ؤتھۍ أمِس لام سُنٛد فوج کینٛہہ نفر، 50 آیا، 30 آیا، 100 آوا، 200 آیا۔ یِم آیہِ یوٚتتھس تہٕ ییٚتٮ۪ن وٕچھُکھ صاحبا اکھ بِہِتھ، خِرقَے مُبارک ترٛٲیِتھ تہٕ چُلس برونٛٹھ کن۔ یہِ اوس دِوان لٔکرِ، مطلب، زِنۍ بُدا بُدا اتھ چُلس کُنتھ، اتھ ٲس یہِ دٕہہ رَژھِ ہَن وۄتھان۔ دوٚپہَس، "ہے، ژٕ کیٛاہ کرنہِ آکھ یور؟ ژےٚ کیٛاہ چھُے ناو؟ ژٕ کتہِ چھُکھ روزان؟ ژٕ کتہِ پٮ۪ٹھ آکھ؟ ژےٚ کُس چھُے مُلک؟" دوٚپنکھ، "مُلک چھُ مےٚ عرب، شہر چھُ مےٚ سِمنان۔ بہٕ چھُس آمُت یوٚت، ییٚتہِ چھِ مےٚ لوٗکھ پرناوٕنۍ کلمہٕ۔" کینٛژن جوانن کھوٚت خشم، یِم گٔے تھوٚد ؤتھِتھ پتھ پہن درٛاے اکھ قدما تہٕ یِمو ہیوٚت کنہِ تُلنہِ۔ وۄنۍ کرِہن أمِس میٲنِس پیٖرِ کٲملس کُنتھ یِم کَنٮ۪ن ہُنٛد بُشار۔ اَتٮ۪س کَم، اَمہِ ساتہٕ کَم ٲسۍ اَتٮ۪س یِم؟ یُس یہِ بوٚڑ اَستان چھُ، سید صالح سِمنانی، یِہوَے اوس۔ اچھا، صالح صٲب، بوٚڑ، آ، بوٚڑ برادر۔ تعمیٖر حظ چَلان۔ بِلکُل۔ تہٕ یِم یُس تُہۍ کَنٮ۪ن ہُنٛد بُشار کَرِہن، یُس اَتھ کَنہِ نٔمیوو بۄن کُنَتھ، أمِس گوٚو پاسٕے بۄن۔ ییٚمِس کٔنۍ تُلنہٕ آیہِ، أمۍ کوٚر کَش یِتھ پٲٹھۍ نَرِ، یِتھ پٲٹھۍ۔ أمِس گٔے یہِ نٔرٕے پَتھ کُن، یہِ نٔر آیہِ نہٕ واپَس أمِس کینٛہہ۔ یِہوَے حالہِ بد گوٚو تَتھ فوجَس تَمہِ ساتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ تام یِمو نظرِ مُبارک اوس بر زٔمیٖن یِہُنٛد توٚتام۔ ییٚلہِ یِمو ہُہ کامہِ ہن ٲس کَرٕنۍ، یِمو ترٛوو نظرِ مُبارک آسمان کُن۔ تورٕ وولُکھ بیٚیہِ ترٛووُکھ بر زٔمیٖن۔ یِژٕے کٲم چھِ یِمو کٔرمٕژ تہٕ ہُمَن گٔے ہُہ حالات۔ اَمہِ پَتہٕ ؤتھۍ یِم أرۍ أرۍ نفر تہٕ نِیَکھ کھکھرِ وکھرِ، دَکہٕ دی دی تہٕ واتنٲیِکھ ہُم اَڑکھیو توٚت سٕہہ کوٗٹَس پٮ۪ٹھ بیٚیہِ واپَس أمِس لام بادشاہَس نِش۔ لام بادشاہَن ووٚنُکھ، دوٚپنَکھ، یِمَن کیٛاہ حال گوٚو؟ دوٚپُکھ، تَتہِ چھُ نفر بِہِتھ یِتھ پٲٹھۍ، تٔمۍ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ، نہ ووٚتھ سُہ تھوٚد، نہ ٲس تٔمِس رَفل، نہ اوس تٔمِس گَن، نہ اوس تٔمِس مَکٕژ، نہ اوس تٔمِس مَکھ، نہ ٲس تٔمِس شرٛاکھ، نہ ٲس تٔمِس لوٗر اَتھَن، نہ ووٚتھ سُہ تھوٚدُے۔ ییٚمہِ ساتہٕ ہسا یِمو کٔر تٔمِس پٮ۪ٹھ کَنٮ۪ن ہُنٛد کٲم شروٗع، تہٕ أمۍ تُل نظرِ مُبارک، اوس أمِس زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، بۄن کُن ٲسۍ یِم وٕچھان۔ اَتہِ تُلُکھ یہِ نظرِ مُبارک، ترٛووُکھ بَر آسمان۔ اورٕ وولُکھ بیٚیہِ ترٛووُکھ بَر زٔمیٖن، تہٕ ہُمَن گٔے ہُہ حالات۔ دوٚپنَکھ، اچھا، پَگاہ گژھو تٔمِس پرٛژھو، چون مقصد کیٛاہ چھُ؟ تہٕ یِم سٲنۍ جوان گٔژھۍ بیٚیہِ گژھٕنۍ ٹھیٖک۔ پَگاہ پٔتۍ آو لام بادشاہ، کینٛہہ نفر أنۍ أرۍ أرۍ، ہُم مٔنٛدۍ کَتہِ یِہَن بٮ۪مار؟ تِم کَتہِ یِہَن؟ تِم ٲسۍ اَڑکھیو۔ وۄنۍ أنِن أرۍ نفر کینٛہہ تہٕ بیٚیہِ أنِن راتہٕ کٮ۪و منٛز تہِ دہ یا ژور۔ تہٕ ووت یوٚتَن تہٕ ووٚنُن ییٚمِس بادشاہَس، دوٚپنَس، ژٕ وَن سا مےٚ، چون مقصد کیٛاہ چھُ؟ تہٕ میٛٲنِس فوجَس کیٛاہ کوٚرُتھ؟ دوٚپنَس، میون مقصد چھُ تُہۍ یِیِو کٔلمہٕ کِس دٲیرَس منٛز۔ دوٚپنَس، ہُہٕنٛز حالات کیٛاہ روزِ، یِم مےٚ اَڑکھیو گٔے؟ دوٚپنَس، تِہِنٛز حالات روزِ یِتھ پٲٹھۍ کہِ ییٚلہِ تُہۍ کٔلمہٕ کِس دٲیرَس منٛز یِیِو، تہٕ تِہُنٛد سونٛچو۔ دوٚپنَس، نہ، وٕنکٮ۪ن وَن مےٚ، تِمَن کیٛاہ کَرو أسۍ یورٕ گٔژھِتھ؟ أسۍ آے نا ژےٚ نِش وٕنکٮ۪ن، تِمَن کیٛاہ کَرو یورٕ گٔژھِتھ، یِم تِم بٮ۪مار گٔے؟ دوٚپنَکھ، مےٚ چھو ہوتٮ۪ن جوے پنٛنہِ خٲطرٕ، ییٚتٮ۪ن ترٛیش آسہِ خلق چٮ۪وان۔ دوٚپُن، مےٚ چھو تَتٮ۪ن جوے، تُہۍ نِیِو تَمہِ منٛز آبہٕ ڈَبہٕ ہَن۔ ییٚمِس أکِس شاہ کھسان آسہِ، تٔمِس ترٛٲیزیو آبہٕ قطرٕ ٲسَس منٛز۔ تٔمِس گوٚو نٮ۪نٛگلِتھ، ییٚمِس کھسان آسہِ شاہ تہٕ سُہ گژھِ تھوٚد ؤتھِتھ، سُہ گژھِ بیٚیہِ ٹھیٖک۔ اگر کٲنٛسہِ شاہ گوٚمُت اوس، سُہ ہسا گوٚو تیٚلہِ، سُہ اکھ مۄکلیو۔ یِمو نیوٗ یورٕ آبہٕ ڈَبہٕ، اَدٕ یِمن دۄن شاہ کھسان اوس، تِمن ترٛووُکھ، تِم ؤتھۍ تھوٚد۔ یِم گٔمٕتۍ ٲسۍ 4 یا 10، تِم گٔے۔ پگاہ پٔتۍ آو لامہٕ یوت بمع رِشتہٕ دار ہٮ۪تھ۔ یہِ اوسا تَمہِ ساتہٕ تہِ یِتھَے کٔنۍ آب نیران چھُ، یہِ اوسا تَمہِ ساتہٕ تہِ یِتھَے کٔنۍ، یِتھ کٔنۍ میون مقصد چھُ یہِ جوے، ییٚمِس یِتھ پٲٹھۍ نٲگِنۍ آسان چھُ، لۄکٕٹ نٲگِنۍ ہن یِتھ پٲٹھۍ چھُ آسان۔ نہ، وٕنکیٚس چھُنہ، یہِ چھُ اَتہِ کُلیُک یہِ گوٚنٛڈ، ییٚمہِ منٛز وٕنکیٚس آب چھُ نیران۔ یہِ چھُ نِشاندِہی تَمچی، نِشاندِہی چھِ تَمچی۔ آبِ شفا چھِ اَتھ وَنان، اَتھ چھُ یورٕ وٕنکیٚن آب ترٛاوان۔ پَتہٕ اگر 20 وُہُر بٮ۪مار آسہِ، تٔمِس چھُ تفاوت گژھان۔ اَتھ چھا یورٕ ترٛاوان آب کِنہٕ اَتھ چھُ بِلکُل اورَے نیران؟ ترٛاوان یورَے آب۔ آ۔ یورَے۔ اَکھ شرف چھُ۔ اَتھ چھُ شرف اَمہِ کُے۔ کیٛازِ اَتہِ چھُ جایہِ نِش ہُمَن صاحِبَن۔ تَمہِ برکت سۭتۍ چھُ، یِہٕنٛدِ وساطت چھُ ہُمِس بٮ۪مارَس نرمی گژھان۔ اَدٕ کیٛاہ۔ بیٚیہِ یُس تہِ غم کٲنٛسہِ آسہِ، اَمہِ منٛز نِیہِ ترٛیشہِ بوتلہِ ہَن، تٔمِس چھِ تفاوت گژھان۔ اَدٕ کیٛاہ، سند چھِ یِہوٚے۔ پَتہٕ کٔر کٲم، گٔے یورٕ تہٕ آیہِ پگاہ پٔتۍ بیٚیہِ۔ وٲتۍ أمِس بادشاہَس نِش۔ دوٚپنَس، وَن سا وۄنۍ، أسۍ پَرو سٲری کلمہٕ۔ ییٚلہِ کہِ زَن سۄپَٹ ٹنٛگہٕ پورِ روزَن وول مشہوٗر صٲب شٲعر، اَز برٛونٛٹھ 20 ؤری اوس سُہ زِندَے۔ تۄہہِ توٚرے فِکرِ۔ عبدالغنی ٹھوکُر۔ تٔمۍ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سند وٕچھ، سند وٕچھِتھ کٔرِن پَتہٕ تعریٖف۔ تعریٖف چھِ یِتھ پٲٹھۍ ییٚمہِ آیہِ کران کہِ دیٖن اسلام ہٮ۪تھ یہِ سِمنان یام آکھ، لامنٕے ہُنٛد شاہ مُسلمان کٔرِتھ درٛاکھ۔ عامہٕ خاصو مون ادٕ اسلامِ دیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ رٲچھ اوسُے شیر غارس صبح شام، اسپ تٲجی گُنسہٕ چٲرِتھ تس لگام۔ کرٛٮ۪ستہٕ ہنٛد اوسُکھ کھٮ۪وان اے شاہِ دیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ قحطہٕ وقتے چشمہٕ ییٚلہِ اوسُکھ پھِران، اوس ارزان غلہٕ سپدان آن زمان۔ بۄچھِ ہٕتۍ ٲسۍ عیٖد کران با یقیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ بیٚیہِ کران تعریٖف عبدالغنی ٹھوکُر، شٲعر صٲب، مشہوٗر صٲب۔ چھی برادر جعفر و روشن ضمیر، بیٚیہِ سید آفتاب کیٛاہ ماہِ منیٖر، یِم وسیٖلے آس یَتھ مُژراو چیٖن، السلام اے بادشاہِ صالحین۔ یہِ چھُ منقبت أمۍ سُنٛد۔ یہِ کٕمو چھُ لیوٗکھمُت یہِ منقبت؟ أمی شٲعرن، یُس یہِ عبدالغنی ٹھوکُر گُزریو وۄنۍ، عبدالغنی ٹنٛگہٕ پورِ۔ ٹنٛگہٕ پورِ۔ مشہوٗر صٲب، ییٚمِس تخلص چھُ۔ مشہوٗر، مشہوٗر۔ مشہوٗر چھُ أمِس تخلص۔ تہٕ أمۍ چھِ أمِس تعریٖف کٔرمٕتۍ تہٕ پَتہٕ چھِنہٕ یِم سَندِ ہِنٛدۍ بنٛد اَتھ منٛز ؤنۍمٕتۍ۔ یہِ تہِ چھُ سَندٕے کہِ لامَن ہُنٛد بادشاہ کوٚرُے مُسلمان۔ ییٚلہِ بادشاہٕے گوٚو مُسلمان، تٔمۍ سٕنٛدۍ رِشتہٕ دار گٔے گۄڈٕ۔ ییٚمۍ ٹھاکرن کلمہٕ پوٚر، تٔمِس کوٚر ناو فیروز احمد۔ فیروز احمدن کوٚر نکاح، أمِس زاے ژور نیٚچوۍ۔ ژورن نیٚچوٮ۪ن ہُنٛد چھُ ٹنٛگہٕ پوٗر وٕنکیٚن مُشتمِل، 150 گرٕ ٹھوٗکر۔ سۄپٹُک خسرٕ چھُ یِتھ پٲٹھۍ کہِ سۄپٹُک خسرٕ چھُ رٲتھرٕے یوت۔ راٹھورو ییٚلہِ کلمہٕ پوٚر، تِم بنے رٲتھ۔ آمٕتۍ کتہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ یِم؟ سِمنان۔ اچھا، شہرِ سِمنان۔ سِمنان چھُ عربس منٛز۔ عربس منٛز۔ یِم آیہِ سِمنان پٮ۪ٹھ یور۔ تہٕ یِہُنٛد وٕنکیٚس کانٛہہ برونٛٹھ کُن کانٛہہ کُنبہ پنُن؟ نہ، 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 یِتھ پٲٹھۍ چھُنہٕ ظٲہری طور کُنبہٕ کینٛہہ یِہُنٛد۔ تیٚلہِ آسہِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ سۄپَٹ ٹنٛگہٕ پوٗرِس تام یِہِنٛدی یوت مکان۔ اگر یِم ستھ بارٕنۍ ٲسۍ، یِمن اوس نہٕ نِکاح کٲنٛسہِ ییٚتہِ۔ ییٚمۍ چھُ، یُس یہِ بوٚڑ اَستان چھُ، أمۍ چھُ 40 بٲژ پَنُن کُمبہٕ توٗرۍ ژھُنمُت ترٛٲیِتھ۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آو کُنُے زوٚن اِسلامُک جنڈٕ ہٮ۪تھ یوٗتاہ۔ اچھا۔ پَتہٕ أنۍ یِم برادر سۭتۍ، یِم ٲسۍ موسوٗم۔ اچھا، یِم ٲسۍ تیز مِزاز۔ یِم ٲسۍ ملنگایس منٛز۔ یِمو اوس نہٕ واریاہ ٹایمہ تعمیٖر تہِ مونمُت۔ ییٚلہِ أکِس زن دۄن چھُ یی نہٕ از تہِ۔ أکِس چھَنا ییٚتہِ منڈہولَس أکۍ سٕنٛز زیارت چھِ، سُہ چھُنہ سِمنانی صٲبٕے؟ بہٕ چھُس تی وَنان، ییٚلہِ یِمن آسہِ ہا دُنیا بناونُک خیال، تیٚلہِ آسہِ ہن یِہنٛدِ یوت مکان ہور سۄپتھ ٹنٛگہٕ پوٗر تامَتھ۔ بوٗن گام تام آسہِ ہا ژھٹھ کٔرمٕژ۔ کیٛازِ؟ ییٚلہِ أکی پوٚر کلمہٕ تٔمۍ سُنٛد، ییٚلہِ 700 ؤرین منٛز یا 600 ؤرین منٛز 150 گرٕ گوٚو تیار۔ ستن بارنٮ۪ن کۭتیاہ گرٕ گٔے اَتہِ؟ تِم گٔے گرٕ ساس جورا تہِ۔ تیٚلہِ گژھِ ہا نہ سۄپتھ ٹنٛگہٕ پوٗر تام ژھٹھ یِہنٛزٕے یوت۔ تیٚلہِ آسہِ ہن یِمٕے یوت۔ کوٗتاہ کال ووت ییٚتہِ پانَس؟ مےٚ ووت ییٚتہِ، سنہٕ 82، 14 جوٗن چھُس بہٕ یوت تشریٖف ہٮ۪تھ آمُت۔ مےٚ اوس تکلیٖف اکھ۔ تَمہِ تکلیٖف کہِ باوجوٗدٕے آس بہٕ یور۔ پتہٕ ییٚلہِ بہٕ یوت ووتُس، ییٚتہِ کوٚر مےٚ التجا پننہِ طرفہٕ، بیٚیہِ کوٚر مےٚ عہد پیمان کہِ اگر ہسا بہٕ ٹھیٖک گوس، تُہنٛدِ وساطتہٕ، مےٚ تہِ چھُ وعدٕ خۄدایَس نبیَس سۭتۍ، بیٚیہِ تۄہہِ سۭتۍ، بہٕ کرٕ ہا تُہنٛزٕے خدمت۔ مےٚ مۄکلو وعدٕ کٔرِتھ، خۄداوندِ کریٖمن کوٚر عفو گۄناہن میانٮ۪ن۔ بہٕ گوس ٹھیٖک، ڈایی دۄہہِ ژھٕنۍ مےٚ لوٗر ترٲیِتھ، بہٕ اوسُس لوٗر ڈٔکھراوان توٚتام۔ پَتہٕ ژھٕنۍ مےٚ سۄ لوٗر ترٛٲیِتھ۔ وٕنکیٚس کیٛاہ چھِ تۄہہِ ایج؟ تَمہِ ساتہٕ ٲس مےٚ ایج تقریٖباً 34، 35 آسہٕ ہا بہٕ تَمی ساتہٕ۔ 82 منٛز۔ اَوا، ترٛٲیِتھ اوس یِم 40 ؤری۔ 80 تامَتھ ٲسۍ تُہۍ، 80 نزدیٖک۔ ترٛٲیِتھ اوس یِم 40 ؤری وۄنۍ اوٚتُے۔ گوٚو 75 تام۔ 34، 35، کم سے کم 34، 35 اوسُس بہٕ تَمی ساتہٕ، ییٚلہِ بہٕ یوٚت ژوٚم۔ اچھا، یہِ ہسٹری یۄس تۄہہِ ؤنِو، تہٕ یہِ کَتہِ چھُو تۄہہِ بوٗزمٕژ، یہِ ہسٹری؟ یہِ چھِ سَنَد ییٚتی اَسہِ کِتاب، سۄپتھ ٹنٛگہٕ پوٗر۔ کوٗتاہ چھُ یہِ کِتاب پٔرمٕژ؟ أسۍ چھِ بوزناوان تہِ، اَسہِ ٲس بوٗزمٕژ تہِ، اَسہِ یِہوٚے مشہوٗر صٲب اوس وَنان، یِہوٚے مشہوٗر صٲب۔ تٔمِس گوٚو کَمٕے ٹایم وۄنۍ، 10، 15 ؤری گٔیَس، نو؟ یَتھ کوٗتاہ کال گوٚو؟ یہِ تعمیٖر اوسُے تِمَن دۄہَن کِنہٕ تعمیٖر کوٚرُکھ یَتھ نوٚو؟ کُس تعمیٖر؟ کانٛہہ تہِ یِم باقٕے تعمیٖر۔ نہ، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ یوٚت آس، تَمہِ ساتہٕ اوس کوٚچ۔ وۄنۍ تَنہٕ پٮ۪ٹھ کوٚر اَسہِ بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ۔ بہٕ یِتھ لوگ وۄنۍ دوٚیمہِ پھِرِ بیٚیہِ کَرُن یہِ۔ اچھا، یُس یہِ بوٚڑ اَکھ چھُ، یہِ چھُ صالح صٲب۔ سید صالح صٲب گوٚو یِہوٚے تَس یہِ۔ تہٕ یہِ چھُ، یُس تُہۍ نوٚو چھُو وٕنکیٚس بَناوان۔ یَتھ وٕنکیٚس پَلَستَر چَلان چھُ۔ یہِ گوٚو زیُٹھ بَرادَر یِمَن۔ مےٚ چھُ وَننُک غرض یِہوٚے، کُنہِ تہِ قۭمتَس پٮ۪ٹھ یُس بٮ۪مار دٲدۍ لَد، کُنہِ تہِ حاجت مند آسہِ، کُنہِ تہِ حاجتُک آسہِ ضوٚرَتھ، اِنشاء اللہ رٕتہِ حاجتُک آسہِ ضوٚرَتھ، مےٚ چھِ یِہوٚے وۄمید، مےٚ چھِ یہِ کَتھ اَپنٲومٕژ، مےٚ چھِ یہِ کَتھ اَزمٲومٕژ، اِنشاء اللہ الرحمن۔ یوٚت تہِ یُس آو، مےٚ تھی تہِ، برونٛٹھ تہِ، یی تہِ، گژھِ تہِ، یوٚتام دُنیا چَلان چھُ، اِنشاء اللہ الرحمن۔ یِمَن چھُ یوٗت ہُتھ دیُتمُت رۄب العالمیٖنَن کہِ ییٚتہِ چھُنہٕ خٲلۍ نیران کانٛہہ۔ یہِ اوس مےٚ یہِ منقبت سٲلِم یاد، وۄنۍ چھُ مےٚ مٔشِتھ تہِ گوٚمُت حض، مٔشِتھ تہِ گوٚمُت حض۔ وۄنۍ چھُم یاد پٮ۪وان گَرِ گَرِ۔ ییٚلہِ یِم نیرَن نہ، پٮ۪ن بیٚیہِ زٕ مِصرٕ یاد، بیٚیہِ ژور مِصرٕ یاد۔ یِم چھِ دۄن صفن۔ وۄنۍ چھُ مےٚ یہِ مٔشتٕے گوٚمُت۔ دۄہا نومبرس منٛز حض یِوان فی ؤری نومبرس منٛز۔ بیٖرگامہِ پتہٕ آسان چھُ سُہ ترٛیٚیمہِ دۄہہِ۔ بیٖرگامہِ پتہٕ آسان ترٛیٚیِمہِ دۄہہِ۔ تہِ زن گوٚو، بیٖرگامہِ چھُ آسان سٔتمہِ کالچن، ییٚتہِ چھُ آسان نٔیمہِ کالچن۔ کٲشُر 9 ماگ، سُہ چھُ یِوان نومبرس منٛزٕے۔